Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эн өдрмүдт бичкдүдин болн үйин наста баһчудын федеральн номин клиническ цутхлңгин федеральн эмчин биологическ агентствин эмчнр таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңд көдлҗәнә. Урдаснь эмчнр ирх өмнәснь бийән бичүлҗ тогтасн то-дигәр эмчнр бичкдүдиг хәләҗәнә. Өдр болһн эмч болһн 30 шаху бичкн пациентнр хәләнә. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Олн үртә эк Раиса Церенова федеральн эмчин биологическ цутхлңгин эмчнрт урднь чигн ирҗ йовсмн. Давсн җил эмч отоларинголог хәләсн хөөн күүкд күүнә көвүн хотл балһснур мерчлһнд йовсмн. Мерчлһиг болн эмнлһиг көвүн мөңгн угаһар ОМС полисар авсмн. Бичкдүдин болн үйин наста баһчудын федеральн номин клиническ цутхлңгин болн эмчин биологическ федеральн агентствин негдсн отрядмудт аллерголог, хирург, онколог, эндокринолог, травматолог, гастроэнтеролог эмчнр орна. Эмчнр 700 бичкдүд хәләхәр зуралҗана. Көдлмшин йовудт Москван эмчнр хальмг эрдмчнрин өөдән медрл темдглв. Иим хамцу үүлдврин ашт мана эмчнр ирсн эмчнрәс селвг авсн деерән эмчин цутхлңд сурһуль сурч чадҗана. Хальмгин правительствин региона эрүл-менд харлһна министерствин болн Әрәсән ФМБА-н хоорнд тогтасн бооцаһар хотл балһсна эмчнр мана регионур даңгин ирхмн. Хәләврин йовудт гем олҗ авсн эс гиҗ кемр өөдән технологическ эмчин дөң керглҗәхлә, гемнҗәх бичкн көвүд күүкд Москваһур тер дарунь йовулгдхмн. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Сурһулин җилин эклцин өмн таңһчин Олна палатын гешүд школын болн бичкдүдин садикудын өөр бәәх йовһн улс йовдг хаалһс хәләнә. Сурһульчнрт яһҗ чик кевәр альд хаалһ һатлҗ болхиг даслһн эднә әәмшг уга бәәдлин сурһулин һол әңг болҗана. Чикәр темдглгдсн һатлдг хаалһс йовһн улст болн җолачнрт үзгдх зөвтә. Тиигхлә хаалһд болдг аюл баһрхмн гиҗ олна үүлдәчнр тоолҗана. «Мана туг, мана бахмҗ» — иим нерәдлһтәһәр государственн тугин өдрт нерәдгдсн концерт болн флешмоб давв. Диилврин паркт Әрәсән һурвн өңгтә туг делсв. Эн тугт орн-нутгин тевчлһнә үүлдврмүд күцәгдв. Әрәсән һурвн өңгтә туг мана орн-нутгин чидлин болн аһу бәәдлин темдг болҗана гиҗ керг-үүлдврин орлцачнр темдглв. Баснга Баатрин нертә үндсн драмин театр Әрәсән сойлын министерствин болн көгҗмин театрмудын ассоциацин ул деер сурһмҗин төсв эклҗәнә. Энүнә зурад барин конференц, үүдәлтин харһлтс, наадд, төгрг ширәс, һәәхүлмүд орна. Төсвин йовудт Элстин әмтиг һурвн наадд: «Түрүн багш», «Галдан болн Ану», «Багш, чини нернд», дәкәд болхла «Би Будда» наадна тасрхас күләҗәнә. Төсв Амур-Санана нертә дегтрин сангин, Пальмовин нертә келн улсин музейин болн Баснга Баатрин нертә үндсн театрин талвңгс деер давхмн. Төсвиг товчлҗ керг-үүлдвр Диилврин нертә талвң деер наадн, концерт болхмн. Дәкәд болхла Хальмг үндсн театрин художественн һардачин хувалцар шин театрин шин кем хулһн сарин 13-ла эклхмн. Хәләһәчнр дөрвн шин наад үзхмн. Дәкәд болхла олн гастрольмуд болн фестивальмуд бас күләҗәнә. Хальмгт «Мазан баатр» түрүн болҗ мана тууҗд бөкчнрин фестиваль болхмн. Спортсменмүд бөкин долан янзар: грек-римск, хальмг үндсни бөкәр, бүс бәрлдәнә бөкәр, самбо, дзюдо болн грэпплингәр дөрлдхмн. Нарт делкән фестивальд Адыгей Республикин, Дагестана, Бурятин, Кабардино-Балкарин, Ростовск областин, дәкәд болхла Хасг орн-нутгин, Беларусин, Узбекистана бөкчнр ирҗ орлцхмн. Эн өдр бөк сөрлдә ирҗ үзҗ чадшго улсин төлә шуд трансляц болхмн. Дәкәд күн болһн онлайн янзар эврә һазрин бөкчиг дөңнҗ чадҗана. Фестивалиг мөңгн угаһар орҗ хәләҗ болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.